Hai maçcarilhas que se mos sóman subre la cara, subre ls uolhos. Trump, l tramposo, ten l louro ne l pelo. You pus-lo na cara, mas la cabeça pus-la negra. Hai admiraçones que nun mos cáben andrento i apuis tenemos que las botar fuora. Nunca habeis bisto ũa risa atrabessada? Pus eiqui la teneis. Tal cumo ls outros, tamien ls reis se rien, mas cun dientes de ouro. I apuis hai outras maçcarilhas que mos nácen por drento. Tenemos feitios que mos fázen medrar l nariç. Tenemos feitios que mos modefícan la fisionomie. Se l nariç te ampeçar a medrar, pon-le uas bolras. I apuis yá nun seran só mintiras. Para a mentira ser segura e atingir profundidade, tem que trazer à mistura alguma coisa de verdade. L mais amportante nun son ls dientes, ye la risa. I risas hai muitas, cun ls dientes i cun ls uolhos. Mas se fúren risas anfernizadas, cuidado, eilhas puode sobrar para algun.